Aku semalam mimpi apo lah, eh? Kalu dak salah, ulo dipatok oleh bebek. 376 itu caknyo. Woi, caknyo kelapo ini. Ado isinyo ini. Ambek dulu. Ngangkat. Wah. Hei, mantap. Hah? Oh, iyo, iyo, iyo. Dio ado wong nak datang, antar ke duit. Mantap ya ini. Bang. Nah. Dulu lah kamu bejingok dari jauh lah, pacet naik lagi. Ini lah. Sakau sekarang. Cara kando kau. Kau nak nyetor kan? Pacak kamu tahu tu, Bang? Aku lah dapat bisikan, At. Kagek dulu. Aku hitung dulu jumlah setoran kau. Nah, 340 ribu. Dak sampai, Bang, sebenarnya, Bang. Nah, ini habis nipu wong di Facebook, Bang, duitnya, Bang. Yang ini. Kau gitu, kau. Kau nipu wong di Facebook? Jadilah, Bang. 7 ribu. Pulsa, Bang. Ya. Mama minta pulsa? Iya. Apa lagi? Nah, yang ini, Bang. Apa nih? Nyual ban bekas, Bang. Tapi kembangnya aku baguskan lagi. Kau kerok-kerok ya? Iya, Bang. Mantap. Nah, yang ini, Bang, agak besar. Apa dia? Ini nyual pelek, Bang. Yang lah mekal, nah, aku pres. Bagian aku mano, Bang? Jadi lah 2 ribu. Beli permen. Katek antano nian. Gawe nipu wong bae. Siapa, At, Mamang ini, At? Tahu, Bang. Datang-datang ngomong dak pakai mic. Jok mic dulu, At. Iya. Pakai, pakai. Dak dengar suara kamu. Lupa pasang. Lah tepasang. Bukan, kamu ni siapa? Rambut belah tengah. Aku juga, Bang. Moh aku. Duduk dulu. Berani-berani nak negah aku. Kamu dak tahu aku ni siapo? Ilmu aku ni, At, cerito kan. Woi, ilmu dio lah sampai ke ujung tolong, tahu galo wong. Apo dio nian ilmunyo? Ais. Nah, ilmu kau hitam pacak ini. Pemain ini. Yo, bajunyo hitam wajar bae. Iya juga, ya. Berhentilah gawe-gawe cak itu. Zaman sekarang itu apo lagi ilmu-ilmu hitam itu tuh. Ini nah, pakai guno ke. Pakai otak. Bukan, nah, jempol. Ado jempol. Pakai jualan sosial media. Internet pakai ke. Lah banyak e-commerce sekarang. Sebenarnyo kami galak jugo, Kak, yang cak-cak itu, Kak. Kami jugo dak kuat, ade, nak nipu terus. Cuman itulah, nah, cuman itulah kami nih, modal lah katek, terus jugo kami tuh nipu wong tuh cuman nak untuk ngisi rumah be, Kak. Rumahnyo lah tikar. Furniture mahal galo sekarang nih. Wah, siapa ngomong furniture mahal? Beli di Kipas Sofa bae. Ini nah, Puat pernah nipu pakai akun fake Kipas Sofa. Serius, At? Coba jelas ke dulu, At. Pernah aku nyual barang Kipas Sofa, Bang. Minjam dulu kamu mic, Bang. Biar lemak ngomong. Jadi, Bang, barang Kipas Sofa tuh bagus-bagus, Bang. Lengkap, segalo merek ado, eh. Terus, Bang, kualitasnyo be the best. Terus pacak custom. Pacak juga kredit men kito katek duit, Bang. Itulah aku lemak nian, Bang, nyual barang Kipas Sofa make akun fake. Duitnyo mano? Oh, dio ni banyak dapat duit dari aku kemarin. 10 juta lebih dio ni dapat nipu. Ketahuan oleh aku. Damai. Damai? Iyo. 86? 86. Oh, At, sini, sini. Kau, At, eh. Nyetor cuma 30 ribu, kau mudi ke wong 10 juta, At, kau, At, eh. Kau. Oke, masangin dulu. Hilang juga, Bang. Hilang dio ni. Pacak ngilang ni. Makam ilmu kamu turun ke dia. Padahal aku mudi ke dio tadi. Weh, dan pokoknyo berubahlah. Jangan lagi gawe-gawe dak bener, eh. Iya. Sudah, aku nak pergi dulu. Iya, iya. Nah, HP aku hilang. Dompet. Jangan-jangan aku jugo, nah, aku jugo hilang. Kunci mobil. Handphone aku. Oh, lupo. Memang dak punyo handphone aku. Eh, sudahlah. Iya, iya. Aku pergi dulu, eh. Iya. Weh, jadilah. Eh, 2 ribu ni katek apo ni, nah. Hasilnyo, wah, ado HP, dompet. Ha, yang paling penting, ini dio nah. Mic dio, biar dak bekonten lagi. Aku ringam konten bagus idak. Nak ke rumah dio datang jauh nian nak buat konten.